Kan channel lo subscribe-tuhai popo in rengin ditsakna chibai kan buk cheu. Tuta ṭuma video ei hung suklang ding hi Indian Airline hai laia inlar ve tak el Air India chanchin a nih a. Air India hi India sawrkar kuta kum 68 zet a um hnungin a neitu hmasahai ei ti diem, an din hmasatu tak Tata Group haiin crore 18,000 zetin an inchawk kir nawk a, tuta kar liem ta khan. Chuleiin tuta Air India tia ei hriet lar em em hi Tata Group hai indin a nih a. JRD Tata-in 1932 kuma an din a nih. Tata Airline tia hriet hlak a nih a, chuong lai zing chun khawpui ṭhenkhat Karachi, Ahmedabad, Bombay, Bellary le Madras, Chennai inkar haia service hlak a nih. An vawngna hmang hmasa tak kha chu a hre naw khom ei lo mel thei a, Havilland Puss Moth a nih. Indopui pahnina hnung 1946 khan a hming thlakin Air India Limited ti a ni ta a. 1948 khan ram danga in service tir dingin Air India International Limited chu siem a ni ta a. Bombay, Karachi, Cairo, Geneva le London inkara service ṭan ta a nih. Kum 1953 khan a neituhai pam sa san sawrkar chun an lak pek, nationalize ta a. Chu kum bawk chun group hnia ṭhein domestic ei ti ram sung le ram danga in service tir an ni ta a nih. Kum 1962 khan a hming chu Air India tia thlak a ni nawk ta a. Kum 2005 khan tlawma suk danglamin chu pahnihai Air India ei ti a hung ni ta pei a nih. Sawrkar kuta a um hnung hin sum thua harsatna an tuok pei a, a thawktuhai hlak an nghawk ta hle bawk leh. Pu Vajpayee hun lai 2001 a inthawk khan sawrkar chu an thir fihlim a tum char char a, ana chu tax bat a tam taluo leiin mi tu khomin an lo dit bik si nawh. Pu Modi a hung inlal nawk a, chuonga sum de hawnna lien tak chu the tumin 2018 a inthawk khan hma a lak nawk ta char char a nih. Hi airline tax bat hi vaibelsie singruk chuong zet nei niin midang khoma an dit ta naw pei a nih. Chuong sa sa khom chun an hlawkpui diem chu hril lo. Hi airline lei hin sawrkar chu rupees 1 lakh crore chuong seng tein tulai hnai hin thla tinin 20 to 25 lakhs an chan pha ta pei bawk a nih. Chuleiin chun kawlzing thlak a ni ta naw thu an hung hriet pei ta deu deu a nih. Tuta hma khan chu a thawktuhai chun private kuta inhlan chu an service thila an tuor an inlauna leiin an dodal char char a. Ana chu sawrkarin hlawh a pek mumal thei ta naw si chun private kuta pek chu an himna lampui um sun a nih ti an hriet ta ning a tih. Sawrkarin voi thum zet an zawr dinga an release ei ti diem decision an siem hnungin a tawpa a neitu indik tak Tata Group chun rupees crore 18,000-in an inchawk kir nawk ta nghe nghe a nih. Crore 2,700 chu a pawisa faia pek dinga ti a ni a, a bak po chu bat phawt ding a ni a. A baka tax bathai chu sawrkarin a rul pek ding a ni thu ei dawng bawk a nih. An thawktuhai khom kum nga sung chu an service-na ngirhmun pangngai humhim pek ning an ti a. Air India Tata-in an nei nawk ta hi Ratan Tata lem chun naupa tlan hmang kir nawk ang hiela a ngaiin a lawm em em a nih. Chuleiin chun October ni 18 a inthawk hin North East hmun hran hranhai khomin service tir an tum nawk ta ti thu ei dawng a. Chuin schedule-hai khom an siem ṭan ta a. North East-a service tlangpuihai hi mi 70 phur thei an nia, ATR 72-600 chu an service tlangpui a nia. Chawlkar khata hin ni li an service hlak ding a nia, Monday, Tuesday, Thursday le Friday-hai service hlak an tih. A chuong man hi a tlangpuiin an ang naw a, a bik takin vawngna chuong man hi dynamic ei ti diem, an thlak an thlak a ni leiin, chuleiin chun a chuong man nghet tak khom hi bus a ni naw le sumo chuong manhai ang a ni ve naw a nih ti mipuihai ei hriet ding ni sien la. A chuong man tlangpuihai chu Aizawl a inthoka Shillong-in service tir an ta, Aizawl a inthoka Shillong hi 2,500 a inthoka 4,000 chuong a hung ni ding a nih. Hi Alliance Airline service ding hi inzin a bik takin road tieng pang harsatna an lo nei khoma, air-a transportation inzin hlakhai ta ding chun chu iemani chen an mamawhai a suk bit hle ring a um nghe nghe a nih. Chuleiin chun Tata Airline ei ti Air India chu tuhin private company Tata Group hai hin an enkawlin an nei nawk ta a. Hi hi a bik takin news, breaking news ei ti tulaia chanchin a langsar zuol le mi popo hriet lar a ni leiin hi lai thu hi tlawmtein ei hung suklang ni sien la. Vel nawk chu thil poimaw tak tak ei hung suklang nawk ding a nih a, lo subscribe ngei ding le kan channel hi mi lo hlut pek dinga, mi lo share pek hlak dingin kan hung ngen che a nih.